তঞ্চ কম্মং কতং সাধু, যং কত্বা নানুতপ্পতি, যস্স পতীতো সুমনো, বিপাকং পটিসেবতি। ভগবান বুদ্ধ হোইয়ে সত্য হদায়, তুমিও যারা ইচ্চো বা ন এযন, দেগা যিয়ে, দেগা ন যিয়ে, জন্মেয়ন, জন্মেবাক, বেক পরানবলাউনর সুখ ওক, মঙ্গল ওক, উন্নতি ওক, শ্রীবৃদ্ধি ওক, সকল প্রকার ব্যাধি আপদ বিপদ অন্তরায় উপদ্রব হাদি যোক। এক্কান ধর্মহদা হোই দিবার আগেদি বন্দনা গরঙর ত্রিলোগর শ্রেষ্ঠ মহাকারুণিক তথাগত অরহৎ সম্যক সম্বুদ্ধরে, সে পরে বন্দনা গরং পরিনির্বাপিত পরম পূজ্য অরহৎ শ্রাবক বুদ্ধ শ্রদ্ধেয় বনভান্তেরে, উপস্থিত আগন ভিক্ষু সংঘ, এই ঘর গিরিচ্চ সহ দূরত্তুন এচ্চন, হায়ত্তুন এচ্চন, উপাসক উপাসিকা লক, এই পুণ্য তমার ইহকাল পরকাল সুখ ওক, এই পুণ্যর দ্বারায় অন্তিমে হন এই জনম দুঃখ হোইনে নির্বাণ লাভ ওক। এনিক্কে আশীর্বাদ কামনা গুরি দিনেদি তমারে কিছুক্ষণ ধর্মহদা শুনেবাত্তে যাঙর। বেলাম ব্রাহ্মণ নামে আমা বুদ্ধ এক সময় ধনী গুরি জন্ম লোয়ে। সে জনমত্তে এমন বিলে দান গচ্চে, যেমন পানি স্রোত তুমি দেক্কো দে নয়। পানি স্রোত তিনিক্কিরি লামে। হুল গুলে ন লামে নি, পানি স্রোত্তান? ঠিক হত্তে সেনিক্কে তে পানি স্রোত ধক্কে হত্তে দান গচ্চে। 84,000, 84,000 গিনে দিদো। এক পদ দিলে 84,000। এক পদ 84,000। বাহ! সেনিক্কে সোনা দিলে 84,000 পাত্র। রুবো দিলে 84,000 পাত্র। বা, বা, যেন হত্তে দঙে মুই স্রোদ ধক্কে হত্তে দান দো। কিন্তু হত্তে সেক্কেনে শীলবান হন এক্কো ন এলাক। তে যে দানানি গচ্চে, সে সময় শীলবান সম্যক দৃষ্টি সম্পন্ন মানুচ বিলে ন এলাক। সিত্তে হত্তে তা দানানিরে বিশুদ্ধ গুরি ন পারে। অর্থাৎ হদ গেলে তা পক্ষত্তুন যে পুণ্যয়ান ওইয়ে, ওই গ্রহীতান্ত পক্ষত্তুন সেনিক্কে পুণ্য ন অয়। দান গল্লেয়ো তুমি, যদি তুমি শীল সম্পন্ন অ, যিউনোরে দুওর, সিউন যদি দুঃশীল অন, সেক্কে বিলে বানা ওই দাতাবো পক্ষত্তুন অয়দে। কিন্তু ওই যিউনোরে দুওর সিউন পক্ষত্তুন ন অয়। যেমন কিছু কিছু ভুই মরা মরা অনুর্বর, কিন্তু সিয়েনি কৃষক্কো উর্বর গুরি উড়ো ফাজ দিদো, সার দিদো, উর্বর বানায়। সে হিন্তু কৃষক্কো পক্ষত্তুন তার দ্বারা হিন্তু সিয়েন ফসলান পায়। এইয়ো বেলামেয়ো ইয়ে অলদে, যুদিও বা দান গচ্চে, তর পানি স্রোত ধক্কে, কিন্তু সেক্কে উপযুক্ত শীলবান সম্যক দৃষ্টিমান ন থানা কারণে সিন্তো বিলে পুণ্যয়ান ন অয়। এই যে তা পক্ষত্তুন। তে যেহেতু এক্কো সম্যক সম্বুদ্ধ অব ভবিষ্যৎ, তে পারমী পূরণ গরের, তার নীতি, চরিত্র, জ্ঞান, তমা তুলনায়, আমা তুলনায়, সাগর ধক্কে। অসীম এল বোধিসত্ত্ব বজ্জো তার জ্ঞান। তলে সিত্তে তে দানান গচ্চে হিন্তু বিশুদ্ধ গুরি ন পারন। তে বেলামে যে দান গচ্চে হত্তে, সিত্তুন বেচ দান অয়, দানর ফলান অয় বিলি, যে ইক্কো মাত্র সম্যক দৃষ্টি সম্পন্ন মানজরে দান গরে। বেলামে যে দান গচ্চে, স্রোদ ধক্কে বুঝো। সিত্তুন বেচ পুণ্য অয়, ইক্কো যদি সম্যক দৃষ্টি সম্পন্ন মানজরে তুই দান গচ্চে। সম্যক দৃষ্টি হি? এই যে উমুলে এই কোণ্ডিণ্য ভান্তে হল। মনানর গম গরানার মধ্যে সম্যক দৃষ্টি এক্কান আগে। অর্থাৎ যা মনান গম, সিবে সম্যক দৃষ্টিমান। সম্যক অর্থ সত্য, দৃষ্টি মানে দর্শন। সম্যক দৃষ্টি মানে তে তার সঠিক্কান দর্শন গত্তে মনদি, চোগেদি নয়। তার দৃষ্টিভঙ্গিবো, মানুষর দৃষ্টি যিন্দি ভঙ্গি অব সিন্দি যান। যার যেনিক্কে দৃষ্টিভঙ্গি ধ্যান ধারণা, মানজে সেনিক্কে হাম গরন্নে। যেমন তর দৃষ্টিবো এনিক্কে হিনি, দানর ফল আগে, তর দৃষ্টিবো নিশ্চয় ইবে। ইচ্ছে দে সিত্তে দে দানান গুরি পাল্লে। তে যারা সম্যক দৃষ্টি অবাক, মুই তমারে হম্মে, তারা হামাক্কায় দানর ফলানি বিচ্চেচ গুরিবাক। অর্থাৎ গরিব দুঃখীরে দান গল্লেয়ো ফল অয় তে হয়দে। এই যে তুই ইদুক্কুন অতিথি ফাং গচ্চোচ, ইউনোরে হাবেলেয়ো ফল আগে তে হয়দে। এবং যে গুরু পূজা, ভিক্ষু পূজা, নানা ধর্মগুরু থান, শিক্ষে গুরু, দীক্ষে গুরু থান, তারারে পূজা গল্লেয়ো ফল পায়, ফল পায়। ইক্কো সম্যক দৃষ্টিমান যিবে অব, তে বিলে ইয়েনি হর, ইয়েনি গুরিব। বিচ্চেচ গরেদে তে ইয়েনি দানর ফলান আগে, দানর ফলান আগে। এক্কান দোল মন নয় সিয়েন? তে যে বিচ্চেচ্চান গরের সিয়েন অবশ্য দোল মন। সম্যক দৃষ্টি সত্যগান, সত্যগান দেগেন, অর্থাৎ ইয়েন সত্যদে অয় দি। এই সিয়েন অলদে সম্যক দৃষ্টি, সত্যদে সিয়েন। গরিব দুঃখীরে দান গল্লেয়ো ফল আগে। অতিথিরে আমন্ত্রণ গুরিনেই হাবালেয়ো ফল আগে। ভিক্ষু সংঘ অথবা গুরু পূজিলেয়ো ফল আগে। ইয়েন কখনো মিথ্যে নয়। এই যে তে ইয়েন ধারণান অয় হর। তলে দৃষ্টিবো গম নয়? গম। এই যে দৃষ্টিবো গম হেনে, মূলত তে ইয়েনি হামানি গুরি পারেদে গুরি। তুমি সিয়ো যিদুক্কো মানে যিনি গত্তন আগে বিচ্চেজ গরন হেনে। বিচ্চেজত্তুন যাক্কে হেনে যিনি, সিত্তে তা সিনি গুরি পারদে। এই সম্যক দৃষ্টির প্রথম ইয়েন এক্কান কারণ লক্ষণ দিগিবা, মানে সম্যক দৃষ্টি কিনা। আরেক্কান দিগিবা, তমা মনো ভিদিরে ইনি যাচাই গুরিবা আরেক্কান। আরেক্কান সে বাদে এই জগদর মধ্যে কুশল কর্মর সুফল আগে, অকুশল কর্মর দুখ আগে। ইয়েন হিন্তু তে বিচ্চেজ গরে। কুশল কর্মর গম ফল, অকুশল কর্মর হারাপ ফল আগে। ইনি তে হপ্পরে বিচ্চেজ গরে। সিত্তে হাম গত্তে তে ভাবে, এই হামান গল্লে দ বিলে দুখ পায়, ইয়েন গল্লে বিলে সুখ পায়। তলে বজংআনত্তুন তে দায়, উই, তমানো লগে থায় হায়। সিত্তে জানা জানা সুখ শান্তি পায় সে মানুচ্চো। সম্যক দৃষ্টি মানুচ্চো ইয়েন, তলে ইয়েন মিথ্যে নয় তা ধারণাআন। তা দৃষ্টিবো ইয়েন মিথ্যে নয়, কারণ গম হামর গম ফল, হারাপ হামর হারাপ ফল। তুমি হ, ইয়েন আগে কি না নেই? আগে। তলে এই ধারণাআন তমার যদি গরদে অয়, তলে সম্যক দৃষ্টি বা সঠিক দৃষ্টিভঙ্গি, সঠিক ধারণাআন তুমি লাভ গচ্ছো। ইয়েন কিন্তু সম্যক দৃষ্টিত্তুন উদেত্তে। যে মুই তমারে সম্যক দৃষ্টি হদা তানঙর। আমি যে হই সম্যক দৃষ্টি অ, সম্যক দৃষ্টি অ, মিথ্যে দৃষ্টি ন অয়ো। আসলে সম্যক দৃষ্টি হেনে অয়, হবর ন পাং। হন গুণানি থেলে তুই সম্যক দৃষ্টি, মুই সিয়েন বুঝেবার সামর্থ্য এচ্চে। ইয়েন এক্কান, আরক্কান বিলে তা ইহলোক আগে, পরলোক আগে, ইয়েন তে বিচ্চেজ গরে। তে তুমি বিচ্চেজ গর নি ন গর? গর। ইহলোক আগে, পরলোক আগে। আচ্ছা, ইহলোক কি, পরলোক কি, এক্কা প্রশ্ন আছে। আমি আগেদে হন লোগত? আমি আগেদে মানেই লোগত। ঠিক আগে তো? ইয়েনরে হি হয়দে? মানেই লোক। এই লোক্কো বাদে আরো 30 লোক আগে। এই 30 লগে এক্কো যোগ অলে 31 লোকভূমি, যিয়ত তুমি আমি জর্ম অই অই এজির। সিনি হনক্কান স্থায়ী নয়, অস্থায়ী, বেড়ে বেড়ে এজিত্তে সিনি। ইক্কে মানবভূমিত আমি জনম লোয়্যেই। তে বিচ্চেজ গরেদে আরো 30 ভূমি আগন এই মনুষ্যভূমি বাদে। সিত্তুন মানুষ ইদু জনম লদন। ইয়েন হি বিচ্চেজ গর? এই মানুষ নলে এত্তন হুত্তুন? এই এত্তনে সিত্তুন। আরো 30 ভূমি আগেদে, 30 ভূমি হি? 20আন ব্রহ্মলোক আগে। ছুয়ান স্বর্গ আগে। হয়ান অল? 26আন। অপায় আগে চেরান, অপায়। যিয়ত সুখ শান্তি ন পায়, ইয়ে সিনি দ অপায়। তে হি হি সিনি? এমানর লোক, পেদর লোক, নরগর লোক, অসুরর লোক। তলে চেরবো অলা, 30 অলা। তলে ইবে মানব কুলে এক্কো হইবে অল 31। ইবে হয়দে 31 লোকভূমিতে এক চক্রবাল। হি হয়দে? এক চক্রবাল। 31 লোকভূমি লই এক চক্রবাল। এই লোকভূমি হিত্তে হোয়্যে? লোক অর্থাৎ যিয়ত জর্ম মৃত্যু আগে, সিয়েন হয়দে লোক। ভূমি, যিয়ত জর্ম লইয়ো তুমি, সিবেরে হয়দে ভূমি। যিয়ত লইয়ো তুমি। তে লোক হিত্তে? তে জর্ম অর মরের, জর্ম অর মরের। সিত্তে হয়দে সিয়েন হয়দে লোক। তে ভূমি হত্তে যিয়ত জর্ম লয়। যেমন ব্রহ্মলোগত্তুন মরা পরে, স্বর্গত্তুন মরা পরে, মানুষ এলে মরা পরে, নরগত গেলেয়ো মরা পরে, পেদর লোগত গেলেয়ো মরা পরে, অসুর লোগত গেলেয়ো মরা পরে, এমানো হুলি এলেয়ো হিদি মরা পরে। তলে তে বিচ্চেজ গরেদে এই জাগানিত্তুন আরো এই মানেই হুলে জনম লদন নি, এত্তন। তার মানে ইহলোক আগে। পরলোক আগে হি? ইত্তুন আরো সে জাগানিত যাদন। যেমন ঢাকাত্তুন রাঙামাত্যা এত্তন, রাঙামাত্যাত্তুন ঢাকা ন যাদন? যাদন ন যাদন? হাগড়াছড়িত্তুন রাঙামাত্যা এত্তন, রাঙামাত্যাত্তুন হাগড়াছড়ি ন যাদন? হাগড়াছড়িত্তুন ঢাকা ন যাদন? চিটাগাং ন যাদন? নানা জাগাত আনাগোনা, আনাগোনা, আনাগোনা। এত্তো বিরেন নেই বিলে, এ দেজত মানুষ আনাগোনা গত্তন্নে। এই সংসারানত দ 31 লোকভূমিত মানজ্যর আনাগোনা বিলে থুম নেই। তুমি এই মুহূর্তে আগদে হত মোজ্জন, এই মুহূর্তে আমি হবর ন পেই। আরো যে হুদুক্কো জনম লোয়্যনদি এই মুহূর্তে আমা পৃথিবী বুগত আমি হবর ন পেই। এই মানুষ হুদুক্কো হাগড়াছড়িত্তুন রাঙামাত্যা গেলা গিচ্ছি। রাঙামাত্যাত্তুন হাগড়াছড়ি, তুমি হবর পর? হবর ন পর। হিন্তু আনাগোনা থুম নেই। এত্তন যাদন, এত্তন যাদন, এত্তন যাদন। এরেক্কুনি ইহলোক আগে, পরলোক আগে, ইয়ান বিচ্চেজ গর দ। তলে আচ্ছা, ইয়ান সত্য না মিথ্যে সে? ইহলোক পরলোক্কান সত্য। তলে ইয়ানরে বিচ্চেজ গরানা সিয়েনি ভুল না সঠিক? সঠিক। তলে সঠিক অলে ইয়ান তা সম্যক দৃষ্টি। সম্যক দৃষ্টি দেখা গুরিব, তে হদ। ইহলোক বিলে আগে, পরলোক আগে, মত্তুন দ পরলোগত্তে গম হাম গরা পুরিবো। মলে এক্কো পুনজন্ম আগে, আরো জনম লোম্বোই। মুই সিদু হি লোই হেম্বোই, হি লোই থেম্বোই? হাজে ম লগে পুণ্য লোই মুই যেম্বোই। এ সিগুনে দ এ সমস্ত পুণ্য যুগুলা দরন দে। যে বিচ্চেস গুরিবো ইহলোক আগে, পরলোক আগে, সিয়েন হিন্তু সত্য। তলে সিয়েন আমার দৃষ্টিভঙ্গিবো ঠিক আগে। আমি বিচ্চেস গুরি, ইয়েন এক্কান সম্যক দৃষ্টি অবো। আরো এক্কান সম্যক দৃষ্টি অবো তে হি? যদি মা পূজো ফল আগে হয়, বাবা পূজো ফল আগে হয়, অর্থাৎ মা বাপ পূজিলে ফল আগে, ফল আগে। ইনি অমহদ মানে বিচ্চেস গরে। হ্যাঁ, মা বাপ পূজিলে ফল আগে নি হদে তুমি? আগে। তে সে দৃষ্টিবো তার যদি বিচ্চেস গরে তে সিয়েন ভুল না সঠিক সে? সঠিক। মা বাপ পূজিলে অবশ্যই ফল আগে। তলে সিয়েন সম্যক দৃষ্টি নয়? অর্থাৎ যিয়ান যিনিক্কে মুই সিয়েন দেগঙত্তে। যেমন দিনে এই দগানাচ্চে ছিলুম্মো হালা হোচ্চে উচ্চে। এই হদা হদা। মুই এক্কান মাস্ক আগে তুরিয়ার তলে। তে সিয়ান ম দৃষ্টিয়ান সঠিক নে ভুল হ? সঠিক। তে ইয়েন অবশ্য ঠিক, মুই যিয়ান দেগঙর। তলে ইয়েনই যদি মুই বিচ্চেস গরঙে অয়, ও, মা বাপ পূজিলে ফল আগেদে, ফল আগেদে, ফল আগেদে, ফল আগেদে। ইয়েন বিলে সম্যক দৃষ্টি মানজত্তুন উৎপত্তি অয় দি। বুঝচ? আরক্কান তমাত্তুন এজ ন যায় সেবা। যদি তুমি সম্যক দৃষ্টি অলেদে, ইনি তমাত্তুন লাগিবো, হামাক্কায় বিচ্চেসআনি। আরক্কান এজানি নয় দে তমার। অর্থাৎ ঔপপাতিক সত্ত্ব আগন পৃথিবীর বুগত। 31 লোকভূমিত ঔপপাতিক সত্ত্ব আগন। ঔপপাতিক শব্দর অর্থ হি এক্কা বুঝোং তমারে। যিগুন মা পেদত বাদে জনম লন, সিগুন হয়দে ঔপপাতিক সত্ত্ব। তে সিগুন হি? এই যে ব্রহ্মলোগ সত্ত্বউন তারা ঔপপাতিক, নারকী সত্ত্বউন ঔপপাতিক, স্বর্গ সত্ত্বউন তারা ঔপপাতিক, সে মাতৃগর্ভত তারা ন জন্মান। এদিক্কে সত্ত্ব পৃথিবীত 31 লোকভূমিত আগন। তে বিচ্চেস গরেদে। হন্না? সম্যক দৃষ্টি যিবে অবো, তে বিচ্চেস গরেদে। তে তুমি সিনি বিচ্চেস গর? স্বর্গআন বিচ্চেস গর, ব্রহ্মলোক বিচ্চেস গর, নরক বিচ্চেস গর। তলে সে জাগাত সত্ত্ব জন্ম লদন নয় দি, মূলত মাতৃগর্ভ ছাড়া। থাপ গুরি এক্কান দেহ লোই তারা ধারণ গরন। এই সে তা বিচ্চেস গরেদে ইক্কো সম্যক দৃষ্টি মানুচ। আর এক্কান বিচ্চেস গরেদে, জগদর মধ্যে ইহলোক পরলোক স্বয়ং জ্ঞান লোই জানি জুনোই, বুঝি বুঝোই হোই দি পারন, সেনিক্কে শ্রমণ ব্রাহ্মণ অথবা ভিক্ষু শ্রমণ আগন। তারা নিজস্ব জ্ঞান লোই, অভিজ্ঞতা লোই, জানি জুনোই, বুঝি বুঝোই ইহলোক পরলোক সম্বন্ধে মানজোরে দোলে দালে হোই দি পারন। সেনিক্কে ভিক্ষু সংঘ এই পৃথিবীর বুগত আগন। এই সিয়ান তে বিচ্চেস গরেদে। এই সম্যক দৃষ্টিরে দিলে হত্তে, তে যেনিক্কে দান গোচ্চে বেলাম ব্রাহ্মণে, সিত্তুন বিলে পুণ্য বা যদি তে ইক্কো সম্যক দৃষ্টি সম্পন্ন মানজোরে দান গরে। হত্তমান পুণ্য তুমি চ, সম্যক দৃষ্টি মানুচ। কারণ সম্যক দৃষ্টি মানে তারা শীল সম্পন্ন মনে গরিবি। সম্যক দৃষ্টি মাত্রে তারা শীল সম্পন্ন অবাক, তারা শীলুন ঠিক আগেবাক। কারণ তারা সিনি বিচ্চেস গরন, সিত্তে তারা শীল্লোরে খুব গুরুত্ব দোন। শীল আচরণ তারা ঠিক থায়। তে ইক্কো সম্যক দৃষ্টি মানজোরে দান গোল্লে যে পুণ্যফল অয়, সিত্তুন বিলে একমাত্র বেজ অবদে 100 জন গুরিবার সিত্তুন। চ বেল, একজন সম্যক দৃষ্টি মানজোরে দান গোল্লে যে পুণ্যফল অবো, সিত্তুন বিলে দান দিবোলে তারে 100 জন গরা পুরিবো। হে বিলে সিত্তুন বিলে পুণ্যফল অবোদে আরো। 100 জন গরা পুরিবো দান আরো। একজন সম্যক দৃষ্টি হাবে হুবোই, আরো ইক্কো সম্যক দৃষ্টি যদি হাবান হানা হাবাচ তুই, তে সিত্তুন বিলে ফল অয়। তে 100 জন সম্যক দৃষ্টি দান গোল্লে যে পুণ্যর ফল অয়, ইক্কো মাত্র স্রোতাপত্তি হোচ্চে, স্রোতাপত্তি মার্গফল পেইয়ে, সেনিক্কে মানজোরে দান গোল্লে সিত্তুন বিলে পুণ্যফল অয়। ওহ, 100 জন সম্যক দৃষ্টি মানজোরে হাবে হুবোই মুই যদি ইক্কো স্রোতাপত্তি মার্গফল পেইয়ে, সেনিক্কে মানজোরে ভাত হাবাঙে অয়, সে ফলান বিলে দগান হোচ্চে বেজ অবো মর। আবার একজন স্রোতাপত্তি হাবেলে যে পুণ্যফল অবো, সিত্তুন বেজ অদে 100 জন বিলে স্রোতাপত্তি লাগিবো আর, তুমি চ। বাহ, হে, সে ফলান বেজ অবোদে। 10 জনরে হাবেলেয়ো বেজ ন অর, 20 জনরে হাবেলেয়ো বেজ ন অর, 99 জনরে হাবেলেয়ো ন অর। 100 জনরে স্রোতাপত্তি হাবেলে দে, সে একজন স্রোতাপত্তি হাবানাত্তুন বিলে পুণ্য বেজ অবো। বেলাম সূত্রগত বুদ্ধ দেশনা গোজ্জেদে ইনি। তুমি যে দান গরর, আর বর দান দিবা ভবিষ্যদে। হন্দক্কে ফল হুবোত অয়, ভগবান বুদ্ধ সিয়োত হোইয়েদে। তে 100 জন স্রোতাপত্তি হাবেলে যে পুণ্যফল অয়, সিত্তুন আরো অজল অলদে জ্ঞানদি সকৃতাগামী। সকৃতাগামী। মাত্র তে একবার অত মানব লোগে এবো, অথবা দেব ভুবনে যেবো। সিত্তুন তে অরহত্ত্ব লাভ গরি তৃষ্ণা খয়েনে নির্বাণ অবো। ইক্কো সকৃতাগামী হাবেলে সিত্তুন পুণ্য অয়দে, 100 জন স্রোতাপত্তি হাবেলে যে পুণ্যফল অয়। তে 100 জন সকৃতাগামী হাবেলে তে পুণ্য অবদে, একজন সকৃতাগামী পরেদি, 100 জন সকৃতাগামী হাবেলে তে সে পুণ্যআন আরো পেবেদে। তুই চা, একজন অলে সকৃতাগামী, সিত্তুন পুণ্য অবদে 100 জন গুরিবো। তে সে ফলান তুই পেবে দে। জ্ঞানর স্তর বিলে যার যত বেচ, তত বিলে পুণ্যআন বেচ অয় দি। স্রোতাপত্তিত্তুন জ্ঞানর স্তরদি অলদে অত্তে দাঙর সকৃদাগামী। যেমন মেট্রিক পাসত্তুন আইএ পাস দাঙর। ঠিক সকৃদাগামী হিন্তু তাত্তুন জ্ঞানদি দাঙর। তে 100 জন সকৃদাগামীরে হাবেলে যে পুণ্য ফল অয়, সিত্তুন মানে একজন অনাগামীরে হাবেলে পুণ্য বেচ অয়। অনাগামী অর্থ তে এই স্বর্গ দ্বার মানে হুলে তে ন এব। ব্রহ্মলোকত্তুন তে তৃষ্ণা ক্ষয়ে নির্বাণ যেব, অনাগামী। ইক্কো অনাগামীরে হাবেলে যে পুণ্য ফল অয়, সিত্তুন মানে 100 অনাগামী হাবরে। তে সে ফলান অয়, সিত্তুন বেচ ফল অয় দি। তে এদিক গুরিনেই 100 অনাগামীরে হাবেলে যে পুণ্য ফল অয়, সিত্তুন মানে বেচ অয় দে একজন মাত্র অরহতরে। ইক্কো অরহতরে যদি হাবয় গোই, বনভান্তে ধক্ক্যে ইক্কো মহাপুরুষ যদি সিক্কে এক বেলা ভাত হাবেয়ে গোই তে, 100 জন অনাগামীরে হাবেলে যে পুণ্য ফল পেব, সিত্তুন মানে বেচ পেব দে ইক্কো বিলে অরহতরে হাবেলে। বাহ, হেন্ন্যে গুণ ইক্কো অরহত! হেনেক্ক্যে গুণধর ইক্কো অরহত! পৃথিবীর বুগত পানা তারে, হাবানা। হিন্তু ইক্কো অরহতরে হাবেলে যে পুণ্য ফল অয়, সিত্তুন মানে বিদে 100 অরহত পুরাপুরি গরি। তে সে ফলান বেচ অব দে। বাহ! ইক্কো অরহত হাবানার পরেদি যে পুণ্য ফল পেব তে দায়ক্কুয়ো, 100 অরহতরে হাবা পরে, তে বিলে সে পুণ্য ফলান তে বেচ পেব। আর 100 অরহতরে হাবেলে যে পুণ্য অয়, সিত্তুন ইক্কো পচ্চেক বুদ্ধ, পচ্চেক বুদ্ধ। যে পচ্চেক বুদ্ধ হয়। অরহত উগুরে পচ্চেক বুদ্ধ। এই যে পচ্চেক বুদ্ধরে হাবেলে 100 অরহতত্তুন বিলে পুণ্যআন বেচ অয়। বাহ, তুই চা, সিগুন আরো হম্বা শক্তিধর, হম্বা গুণধর সে পচ্চেক বুদ্ধউন। তে এক্কো পচ্চেক বুদ্ধরে হাবেলে যে পুণ্য অব, সিত্তুন বেচ অয় দে 100 পচ্চেক বুদ্ধরে হাবেলে, সিত্তুন বেশি দি পুণ্যআন বেচ অব। 100 পচ্চেক বুদ্ধরে হাবেলে যে পুণ্য অয়, সিত্তুন পুণ্য অয় দে ইক্কো মাত্র অরহত সম্যক সম্বুদ্ধ যদি হাবায় তে। বাহ, 100 পচ্চেক বুদ্ধরে হাবানার পর তুই যদি ইক্কো মাত্র সম্যক সম্বুদ্ধরে হাবাচ, সবচেয়ে পুদ্গলর মধ্যে সে উগুরে নেই আরা। পচ্চেক বুদ্ধ উগুরেদি সম্যক সম্বুদ্ধউন অন, বেগত্তুন বেচ জ্ঞানদি, পুণ্যদি, শ্রেষ্ঠ অন সম্যক সম্বুদ্ধউন। তা উগুরে পৃথিবীত কিয়ো ন থেবাগা। দ্বি ঠেঙর মধ্যে যত প্রাণী জন্মেবাক, তথাগত অরহত সম্যক সম্বুদ্ধ ধক্ক্যে বিলে ন অবাগা। বাহ, সেনেক্ক্যে পারমীবান জ্ঞানী মানুচ সম্যক সম্বুদ্ধ। হাবেলে বিলে সিত্তুন বেচ পুণ্য অয় দে, যদি তুই 100 পচ্চেক বুদ্ধরে হাবাচ। সিত্তুন বেচ পুণ্য অব দে ইক্কো সম্যক সম্বুদ্ধরে হাবেলে। ইক্কো সম্যক সম্বুদ্ধরে হাবেলে যে পুণ্য অব, সে লগে যদি আরো ভিক্ষু শ্রমণ, ভিক্ষু সংঘ থান, অর্থাৎ ভিক্ষু সংঘ আরো তা লগে থান, তা লগে, বুদ্ধ লগে। ইন্দি আগন ভিক্ষু, ইন্দি আগন ভিক্ষু। এই উভয় যদি থান, ভিক্ষু সংঘ সহ বুদ্ধ যদি থায়, সে বিলে আরো এক্কা পুণ্যআন বেচ অয়। বুদ্ধত্তুন দান গরলে, সিত্তুন বেচ পুণ্য অয় দে আরো বুদ্ধ প্রমুখ ভিক্ষু সংঘরে দান গরলে। অর্থাৎ বুদ্ধ লগে আরো ভিক্ষু সংঘ আগন। সে সংঘউন হি? এক এক্কো অরহত, এক এক্কো মুক্ত পুরুষ সিগুন। তা বুদ্ধ শক্তি লোই আরো সিগুন যোগ অয়োন না নয়? বুদ্ধর যে শক্তি এল, আরো সিনি আরো যোগ ন অয় নি অরহতত্তুন? তইলে পুণ্যআন বেচ ন অব? পুণ্যআন বেচ অব। এই বুদ্ধ প্রমুখ ভিক্ষু সংঘত্তুন যে পুণ্য ফল অয়, সবচেয়ে দাঙর ফলান অয় দে বিলে আগত অনাগত ভিক্ষু সংঘর উদিচ গুরি যে এক্কান কুটির দান গরে। সে ফলান বিলে আরো দাঙর, দাঙর ফল। ভিক্ষু সংঘ ইয়ত থেবাক্কি, ধ্যান সাধনা গুরিবাক্কি, ভাবনা গুরিবাক, এক্কান কুটি তুলি দুওং, কুটির দান গরং। সে পুণ্যআনত্তুন হোইয়ে দে, কুটির দান পুণ্যআন আরো দাঙর, আরো দাঙর। মহৎ পুণ্য বিলে কুটির দান ফলান বা। কারণ ভিক্ষু সংঘয় সিয়ত মজা হামর ন হান, পুগি হামর ন হান, ঝরত্তুন ন ভিজন, রোদত্তুন ন বজন, হত সুগে নিরাপদে ঘুম যান, ধ্যান সাধনা গরন। সে পুণ্যআন যারা দান গরন, কুটিরানি হবি সুফল লাভ গরন। কুটির দান ফলান সিত্তুন বিলে দাঙর ফল। সিত্তুন দাঙর ফল হত্তে যে ত্রিশরণ গ্রহণ গরে, বুদ্ধং সরণং গচ্ছামি, ধম্মং সরণং গচ্ছামি, সঙ্ঘং সরণং গচ্ছামি। অর্থাৎ মুই বুদ্ধর শরণ গ্রহণ গল্লুং, ধর্মর শরণ গ্রহণ গল্লুং, সংঘর শরণ ললুং। যে বিলে ত্রিশরণ লয়, সে ফলান বিলে আরো দাঙর অয়। তে তুমি বুদ্ধ হি, তুমি বুদ্ধ গুণানি হবর নেই? বানা বুদ্ধ বুদ্ধ হরে। বুদ্ধ যে অনন্ত জ্ঞান, তার 9 গুণ যদি ব্যাখ্যা বিশ্লেষণ গল্যে, গুণ ঠাই ন হুলেব। তে যে অরহত, তার এক্কান গুণ। তে যে এক্কা সম্যক সম্বুদ্ধ এক্কান গুণ। তে যে বিদ্যা এবং আচরণে সম্পন্ন এক্কান গুণ। তে যে সুগত এক্কান গুণ, লোকবিদু এক্কান গুণ, অনুত্তর পুরিসদম্ম সারথি যে এক্কান গুণ, সত্থা দেব মনুস্সানং দেব মানুয়োর শিক্ষক বুদ্ধ ভগবান। এই গুণানি তর ব্যাখ্যা গরলে ইক্কো বুদ্ধ যদি ইক্কো বুদ্ধর গুণ ব্যাখ্যা গরে বিলে কল্পায় ন হুলেব। ইক্কো বুদ্ধর গুণ বিলে থুম গুরি ন পারিব হোই হোই। সেই গুণী অনন্ত বুদ্ধর গুণ শরণ, তুই যদি শরণ গ্রহণ গরচ, সেই জ্ঞানর শরণ, বুদ্ধ মানে সেই জ্ঞানানর শরণ, বুদ্ধর যে অনন্ত জ্ঞান, ভাবি ন ফুরিয়ে জ্ঞান, সেই জ্ঞানর শরণ লঙর, সেই জ্ঞানর শরণ লঙর। তুমি দ বানা উগুরে উগুরে লদে, আসলে বুঝি বুঝাই ন ল। যে হনো জিনিস বুঝি বুঝাই হেলে খুব গম লাগে। এই গম ন বুচ্চুরি হেলে, হয়তো হবর ন পেয়োরি হেলে এক্কা হেলকে উপগার ন অয় যে আরো। বুঝি বুঝাই জানিনে হেলে এক্কা উপগার অয়। এই যে ধর্মর যে গুণ, সংঘর যদি তুমি গুণরে হবর প, পিত্থিমীর হনো গুণরে তুই, সংঘরে তুই ন মানিবে আর। একমাত্র অবদে ভিক্ষু সংঘ। যদি ধর্ম গুণান হবর পায়, তুই হবেদে মুই অন্য হনো ধর্ম যেই ন পারিম আর। এই ধর্ম ছাড়া মুরি যেম, অন্য ধর্ম ন যেম, তুই হবেদে। যদি বুদ্ধর গুণ হবর পায়, বুদ্ধরে ছাড়া তুই হনো গুরুরে তুই মানি ন পারিবে আর। মুই এক্কা চ্যালেঞ্জ দিনে হম্মে, যে মানুচ্চো বুদ্ধ গুণানি হবর পেয়ে, পিত্থিমীত হনো ধর্মগুরুরে মানি ন পারিব আর, তা উগুরে। এবং তে ধর্মগান যে প্রকাশ গচ্ছে, প্রচার গচ্ছে, সে ধর্ম বাদে তে অন্য ধর্ম ন মানিব আর। তে যে সংঘ ফেলে যেয়ে, সে সংঘ ছাড়া তে হনো সংঘরে আর মানি ন পারিব। বাহ, সেদিক্কে বিশ্বেস গুরি তে সে শরণ লয়। সিত্তুন বিলে উত্তম পুণ্য অলদে ত্রিশরণ যে লয়। ত্রিশরণত্তুন বেজ পুণ্য ফল অয়দে বিলে আরক্কান হোয়দে, যে পাণাতিপাতা বেরমণী সিক্খাপদং সমাদিয়ামি। পরানবলা ন মারি এই শিক্ষাপদ ললু। চুর ন গুরি এই শিক্ষাপদ ললু। ব্যভিচার ন গুরি এই শিক্ষাপদ ললু। মিজে হদা ন হ এই শিক্ষাপদত্তুন গ্রহণ গল্লু। নেশাপান ন গুরি এই শিক্ষাপদ গ্রহণ গল্লু। এই পাচ্চো নীতি বিলে যে পালায়, ত্রিশরণত্তুন বিলে ফলান বেজ দাঙর গুরি পায়। সিত্তুন দাঙর ফল অলদে পঞ্চশীল ফলান। ত্রিশরণর যে ফল, সিত্তুন ফল অলদে পঞ্চশীলুন দোলে দোলে পালায়। সিত্তুন অধিক ফল হোয়েদে, যে মানে হাত্তো নিজেত্তুন আনদে যেক্কন সময় লাগে, ফেলাদে যেক্কন সময় লাগে, সে সময়ানত যুদি তে সকল প্রাণী সুখী হোক, সুখী হোক, বিশ্বর প্রাণী বিলে মঙ্গল কামনা গুরি দেয়, অর্থাৎ মৈত্রী ভাবনা গুরি দেয়, সে ফলান অত্তে সিত্তুন অমা অমা। হানক্কন যুদি তে বিশ্বর প্রাণী কল্যাণ কামনা গরে, জগদর প্রাণীগুনর সুখ কামনা গরেদে অয়, সে হোয়দে মৈত্রী ভাবনা। শীলত্তুন দাঙর পুণ্য অলদে মৈত্রী ভাবনার ফলান। শীলর উগুরেদি মৈত্রী ভাবনার ফল। কারণ শীল ছাড়া ভাবনা গুরি ন পারে। শীল ছাড়া ভাবনার অগ্রগতি ওই ন পারে। সিত্তে শীলুন হামাক্কাই লাগে। অর্থাৎ শীলর বড় ভেই। অ গুরিব, শীলর বড় ভেইবো। এরি গুরিনেই তে তাত্তুন বেজ ফল দেদে অলদে এই যিগুন মৈত্রী ভাবনা, উমিলে যে হাক্কন গরা বাজেদুন। মৈত্রী ভাবনা যুদি গর তুমি হাক্কন হাক্কন গরদে অয়, বিরাট ফল পেবা, বিরাট ফল পেবা, মৈত্রী ভাবনা ফলান। সবচেয়ে দাঙর ফলান হোয়েদে বুদ্ধ, সিয়ান উগুরেদি অনিত্য, অনিত্য, অনিত্য ভাবনাবো। এর উগুরে বিলে হনো পুণ্য নেই আর। অর্থাৎ আঙুলো তুড়ি মাত্তে যেক্কান সময় লাগে। হক্কান সময় লাগে? তুই চা। সে সময়ানত যুদি মুই অনিত্য চিন্তে গরং, সে ফলান অলদে সবচেয়ে দাঙর, ইবে অলদে বিদর্শন ভাবনা। উবো অলদে শমথ ভাবনা হুবো, মৈত্রী ভাবনা হুবো। এই অনিত্য, সে অলদে বিদর্শন ভাবনা। অনিত্য অর্থই তুমি দ হবর প। বানা নাং শুনদে অনিত্য। যিয়ান এক ধক্কে ন থায়, সবসময় বদলে, সিয়ান হোয়দে অনিত্য। যেমন এই দেহ অনিত্য। হিত্তে হোইয়ে? আমি সিয়ানত্তুন ধুরি এমবা ওইয়েদে। এক্কো দিনে নয়। অনিত্য মানে যিয়ান উৎপত্তি অয়, সিয়ান বিলয় অয়, ধ্বংস অয়। সিয়ান হোয়দে অনিত্য। যে হনো জিনিসর সিয়ান আগে, গাছ জন্মাদন, গাচ্চুন মত্তন। এই অনিত্য ইনি মত্তন। এই আগাজ এবং নির্বাণ বাদে বেক্কানি অনিত্য। আগাচ্চান বিলে নিত্য থেব, অদ সিয়ান থেব, বিনাশ নেই, আর নির্বাণর বিলে বিনাশ নেই। বাদবাকি যদক্কানি আগে, বেক্কানি ধ্বংস অব। এই পৃথিবী একদিন ধ্বংস ওই যেব। যেহেতু পৃথিবী উৎপত্তি ওইয়ে, একদিন পৃথিবী ধ্বংস অব। অর্থাৎ যিয়ান সবসময় পরিবর্তনশীল। মুই চাঙ্গে হয়েকদিন ম নক্কুন হাবং, হি হুত্তুন এজন হুদুন আরো, হি বারন। ইয়েন দ নিত্য বদলদন নেই না হন। তে চুলানি হাবং, 15 দিন হুত্তুন এজে চুলানি আরো। আরো লাম্বা চুলানি। ইনি দ অনিত্য, ইনি দ পরিবর্তন অত্তে, পরিবর্তন, পরিবর্তন, পরিবর্তন। ইয়ে দ অনিত্য দেগা যার। এই দেহ জিনিস, প্রতিটি দেহত তোমার জিনিস আগে, আমার জিনিস নিত্য বিলে বদলের। রক্তগান বদলের, আরুন বদলদন, চামানি বদলের, মাংস বদলের, চুল বদলের, চামচিদে যিদি অয়, সিত্তে সত বিলে পরিবর্তন, পরিবর্তন, পরিবর্তন। অর্থাৎ যিয়ান একদিন বিনাশ অব, নিত্য বিনাশ অর, ইয়ান হোয়দে অনিত্য। এক ধক্কে ন থায়, পরিবর্তনশীল, ধ্বংসশীল, বিনাশশীল। তারে হোয়দে অনিত্য। হানক্কন যদি চিন্তে গরি পারদে তুমি, ইয়ান সবচেয়ে দাঙর হোয়দে অনিত্য ভাবনা গরলে। তুমি এক্কেনা ভাববো, বেক হিচ্ছু পরিবর্তন অর। যদি আমার চোগোদি ন দেগে, এ চোগোদি, হিন্তু পরিবর্তন অর। যেমন এ ঘরান এক্কেনা অল থা। দেক্কে হন, নুও নুও তুল্লে দোল এল ঘরান। ইয়ান পরিবর্তন অইয়ে থা ঘরান। পরিবর্তন অই যিয়েগোই। পরিবর্তন থানা, থোনানি, গোদা ইয়ে বচ্ছি, এই ইয়ে, জাঙার বচ্ছি। সিয়েন পরিবর্তন অইয়ে না? এই সিয়েন অনিত্য। তে তুই বুড়ো অই যানা, চুল পাগে তো যানা, একদম হালা হালা করে দুবোই। এই অনিত্য। ইনি চিত্তে সব সময় পরিবর্তন অয়, বিনাশ অয়। এই অনিত্য ভাবনার উগুরে হত্তে হনো ভাবনা নেই আর। মানে পুণ্যর মধ্যে সবচেয়ে ডাঙর অনিত্য চিন্তে। এই পারদবক্কে মুই সে সংক্ষেপ গুরি দিলুং মুই। দান পুণ্যআন ঠিক আগে, সিত্তুন ডাঙর পুণ্য অলদে এই ত্রিশরণ পুণ্যআন। সিত্তুন ডাঙর পুণ্য অলদে এই পঞ্চশীল পুণ্যআন। সিত্তুন অলদে শমথ ভাবনা পুণ্যআন, সিত্তুন অলদে বিদর্শন ভাবনা পুণ্যআন। তইলে এক্কো মানুষ যদি দান লই থায়, ত্রিশরণ লই থায়, পঞ্চশীল লই থায়, শমথ বিদর্শন ভাবনা গুরি যায়, তইলে মানুচ্চো অবশ্যই নির্বাণ মুক্কে যায়। ইনি দিলুং এক্করে গম গম সার সার আনি হোই এক্কান। মূল বেক ন লাগিবো তমার, বুচ্চো নি? দানান লই থেম, যা হলত দান গুরি যেম এক, দুই, ত্রিশরণ বাদে মুই অন্য শরণ ন লোম। আগ দিনত গাজ আশ্রয় লদাক, গাদ আশ্রয় লদাক, মুড়ো আশ্রয় লদাক, এই দরে। ওই মুক্ত বাত্তে বড় বড় বিলে জালত্তে থাকখোই, বড় বড় গাদ ভিদিরে থাকখোই, বড় বড় গাজ তলে থাকখোই, বড় বড় মুড়ো মধ্যে থাকখোই। সিনি হত্তে প্রকৃত শরণ নয়। বুদ্ধ হোইয়েদে একমাত্র প্রকৃত শরণ নয়, এই বুদ্ধের শরণ, ধর্মের শরণ, সংঘের শরণ। আমি ত্রিশরণর তলে থেবং, আশ্রয় থেবং। তার আশ্রয় থেবং, দানর পাশাপাশি ত্রিশরণর আশ্রয় থেবং, এই শীলুন দোলে দোলে পালেবং। ইয়েন এক্কা ইমি হেই পারছ। যাহাতে তুমি পরানবলা ন মারো, মুই তমারে হোম, চুরানি ন গরো এক্কানা, হর পাগল ন অবা। মিজে হধা ন হবা। চুর ন গুরিবা। চুত্তো চুচ্চে গরা বদে নয়। চুর গুরিবা, বালো দূর হবরে অ। চুর বদে। বালো দূর হনা চুত্তো, চুত্তো চুচ্চে হনা। কা চুর হধা দে সাং, চুত্তো সাং দূর। চুর হনা সাং। চুচ্চে গরা বদে চুত্তো। চুত্তো চুচ্চে হয়, চুর হলে। হদে বেউচ্চি অ। হদে বেজি, এ নেশা ন গচ্ছো পান, মদ, গাঁজা, আফিম, হেরোইন, এক্কা পাত্তা মাক্কা ন হেইয়ো, ন হেইয়ো, ন হেইয়ো। এ পাচ্চো শীল ঠিক রাগেনেই, এই বিন্নে দিবিচ্চে বিল্লে মৈত্রী ভাবনা গরো, এবং অনিত্য চিন্দে গরো। মুই মনে গরং সে দায়ক্কো জীবন, সে ভিক্ষুবো জীবনান সঠিক পদে আদের। গম দিগে যার। আর হষ্ট ন অবার তার, দুখ ন অবার তার। এক সময় নির্বাণ অব হামাক্কায়। কাজে এই অলদে সঠিক পথ বুদ্ধর দেশনা মধ্যে। আসল জিনিসানি ধুরি পেলে বেক ন লাগিবো আর। মূলান পেলে নি বেক ন লাগিবো। আসলান সুক্কা লব তমার। হুবানি হুবানি মত্তে হামত লাগিবো। সে ধগে ধগে যানা। তে হধা অলদে মাত্তর, দানর পুণ্য দ্বারা মানে ভোগ সম্পত্তি রান ন পান, হানা বানা রান ন পান, টেঙা পইজে জালা বরন, সয় সম্পত্তি বাড়ায়, দান পুণ্যআন সিয়ান দে। শীলর পুণ্যআন, এই অঙ্গ প্রত্যঙ্গ পরিপূর্ণ গুরি দে। তবে সিয়ান এক্কা বাক মাত্তর। এই শীলর পুণ্যআন মানে অঙ্গ প্রত্যঙ্গ পরিপূর্ণ অব। আত, ঠেং, চোখ, নাক, কান, মুখ, সাদা দোল অয়। আর দানর পুণ্য লই সম্পত্তি রান ন অয়, এবং জন্ম জন্ম দোল অয়, দানর পুণ্য বলে। তে ভাবনার পুণ্য বলে মানজ্যর জন্ম জন্ম জ্ঞানী অন। জ্ঞানান থায়। তে এক্কো মানজ্যর জ্ঞান যদি থায়, হিয়ে যদি দোল অয়, সম্পত্তি যদি অভাব ন অয়, তে তার সুখ ন অব? সম্পত্তি দের অভাব নেই গুরিনেই, হিয়ে যেলে দোল, নিরোগী, জ্ঞানী বিলে মানুচ্চো। তে তুমি যদি তার হনো দুখ লাগে নি? নেই দ। কারণ সুখ অবার হামানি বেক্কানি তে গচ্ছি। তে তুই যদি এক্কা আমাত্তে পারঙর, ইদু হধা 30 লাখ লই। হধা না দা। তে তুই সিদু গেলে তুই এক বজর থানকি দিক গুরি হেই ন পারিবে হমত। কারণ তুই লগে গুরি নেজি অয় তর হিসি দিয়ার সিদু। এক বজর আসাই গুরি হেই দে আর গিরি পারিবো কইবো। তে তুই যদি যেনি গুরি গুরি মরদে অয়, দোগানত যদি যেনি গুরি গুরি মরদে অয়, দান গুরি গুরি মরদে অয়, শীল পালে উলো ভাবনা গুরি গুরি মরদে অয়, তে দ সিনি লই যিয়ে গুরি রাং মাত্তে পারো, মালা 3 লক্ষ টেঙা লই। তে তার হনো চিদে আগে নি সিদু গেলে? বানা অদা দিবো দে, অদা দিয়ে ধর, বাজারত য। বানা তিয়া আনিলে দিবো দে। বুদ্ধি দিয়ে যালো, বাজারত বুদ্ধি বলো। রানি দ এক দাগি। এক দাগি রানি মানে অক্তে হেবার। এই যে বাপ ভাই দং ইয়ো হাগি। ও, এক দাগি সিনি কেন্নে নেই। বানা প্লেটো তা গর নেই, প্লেটো হাদে হামলো দি। আত্তান দ দি প্লেটো, প্লেটো দিয়ে দ নেই। তারও দ দ দিক দায়। সেনিক্কে মানুষ পিত্থিমিত বউত আগন নে। তুমি যে হাজ্জো হর এক মাজে, যে হানা হর, পিত্থিমিত এমন এমন মানুষ আগন, এক্কো দিনে তারা সেনিক্কে দেই বউ হানা হান। মানে তুমি তারা হাজ্জো টেঙা হন এক মাস চলি পারিবা। আমক। এমন হাজ্জো হান। গোদা টেবিল ভরা, পৃথিবীর বিখ্যাত বিখ্যাত দামি দামি হাজ্জো আনি। পৃথিবীর সেরা হাবার আনি হান নে, সেরা হাবার আনি, কারণ টেঙা হন আনি দি। নিজ দেজত ন থারে বিলে বিদেজত চলা দুন, তুই হয়। ইংল্যান্ডত চলা দিবা, যদি ন থালে মানে ইংল্যান্ডত পাদে দ। দুবাইয়ত পাদে দ, সে হাজ্জো আনি দুবাইয়ত পাদে দিবা। তবু সে তারা হেবা। এই টেঙা আগে হিনেই হেই পান নে। টেঙা ন থালে ঘর মুজুঙো বাজার ন হেনো পা। অজরত তা মুজুঙত বাইত্তো, শুগর রান। বানা চোক্কুলোই হেইয়ে যেলে উদি। মনে মনে সেই যে গোই, শুগর রান হিনি গেলে দে। নিন নেই টেঙা। পকেদত, তা পকেদত তলে এক্কা জুরো। পকেদত তেঙা নেই, বেজন সামানি দেগের, সালানি দেগের, সুওরে রান। বেজন নেই মূলে ন পার, সামর্থ্য নেই, বানা চোক্কু দেহি ওইয়ে যার। অদ থা মুজুঙত। বিদেজো হানা হদা বাপ। থা মুজুঙত, তেনে পর্যন্ত হেই ন পারত্তে হিত্তেই? তেঙা নেই দে সিত্তে। এই পুণ্য ন থেলে মাইনচে দুখ পান্নে, দুখ পান্নে, মুরিলেয়ো দুখ পান, মরণর পর, বাজি থেলেয়ো দুখ পান, ইদু থেলেয়ো দুখ পান, মুরি গেলেয়ো দুখ পান্নে, যুদি পুণ্য ন থেলে। যেমন তেঙা ন থেলে ইদু দুখ পেবে, রাঙামাত্যে গেলেয়ো দুখ পেবে গোই। তেঙা ন থেলে তো ইদু দুখ পেবে, রাঙামাত্যে গেলেয়ো দুখ পেবে। এই সিত্তে পুণ্য হঙ্গে একবার যদি গল্লে, তোমারে হঙ্গে বার বার গর। ইনি দে তুই বহুত বজর অল এযো অত্তে মুই তইদু। ইয়ত বহুত বজর এবাং অত্তে। ভালক বজর পুরে হি হ। এচ্চে তা যিনিক গুরি পুণ্য গরের। তে হয় মরে যে, সে সুগলান নাঙিনি ওই। তে মুই মাঝে মাঝে তা নাঙান এক্কা উদাহরণ দিনে দেশনা দুং, অন্য অন্য জাগাত। তে অমুগে এক্কি গুরি এল, ইক্কে এল, ইক্কে সে মানুচ ইক্কে হিত্তুরি হার। মুই মাঝে মাঝে তারে উদাহরণ দুং দে। তে আগে হিত্তুরি হেজি, তে ইক্কে হিত্তুরি তুমি হহার তুমি চ। আগে দে বিলে বরগত ন পায়, মে হোইদে। তেঙা পোইজে বরগত নেই। ইক্কে বিলে হি বরগত? তেঙা পোইজে বরগত পায়। অন এয়ন দি বাচ্চে। আগে তুলনা ইয়েন নেই, উবান নেই, ন দে আগে বিলে ইয়েন নেই, উবান নেই, ইয়েন নেই, উবান নেই বিলে হোইদে। ইক্কে সিয়েন নেই আর হবর ন পারান। তে সিনি হুদু গেল গ দেই? আগে দে বিলে ইয়েন নেই, উবান নেই। ইক্কে সিনি হুদু গেল গ দেই? প্রশ্ন যাত্তে ও। এই যে পুণ্য দ্বারাই দুগরে ধাবে দি পারে দে, পুণ্য দ্বারাই দুখ ধাবে দে। এত্ত পুণ্য গরানেই তত্ত সে দুক্কান আজি যিয়ে গোই দি। তে ইক্কে যদি সে পুণ্যয়ান তুই আরো ধরি রাইবার চাজ, সুক্কান থাক, তাহলে তুই অবশ্যই এই এন্দ তুই আজীবন পালে যেবার চেষ্টা গরিবি। ইক্কে তর বানা পর জীবন আরো চিদে গরা পরিব। ইয়েন দ যথেষ্ট ওইয়ে, আজার অং ইয়েন দ হেজেবে গোই দোগানান দোই। হিন্তু বানা দোগানদারি গল্লে ন অব আর। এজাত্তো দোনো দোগানদারি গুরি ন পারে, এক্কা ডাঙর হুলে যা পরিব আরো। এক্কা অজলক গরা পরিব। এ দোগানান থেলে ন অব, সামান্য দোগানান দোই। আরো এক্কা প্রমোশন বাড়ানো পরিব নি? আরো প্রমোশন বাড়া পরিব তো। আরো গম মানচ্চো ইদু জন্ম অনা, জ্ঞানী, ধার্মিক, শিক্ষিত, যেনিক্কে পরিবারত জন্ম অলনা, অথবা প্রতিরূপ জাগাত জন্ম অনা গোই, এনিক্কে জাগাত জন্ম অনা, পুণ্য লাগিব তর সে জিনিস্সান। কাজে তুমি পুণ্য গর হঙ্গে। আমার পুণ্য ছাড়া হন উপায় নেই। এই দেজত থাক্তে গেলে আমার পুণ্য লাগিব। তবে আগামীতে যে পরিবেচ্চান, এনিক্কে থেবদে তুমি আজা ন গোজ্জ, এই দোল সময়ান তুমি এক্কা হামত লাগ। ইয়ান তানা দোল সময়, ইয়ান দাত্তে ইয়ান মুই হং দে, এদেত্তে ইয়ান দোল নয়। এদেত্তে ইয়ান দোল নয়। ইয়ান জোল এদেত্তে, জোল, জোল। আচ্ছা, ইয়ান হুব দোল, দোল। আরে দোলানরে তুমি ওল ন ওইয়ো কিনি। দোলান ন থাগ। এই জোল এবদে, জোল এবদে দে, মানুচ যিনি অদানী অবাক্কে, অদানী বেজবাক্কে, ইনি ন গুরিবাক্কে, বেছেনি গুরিবাক্কে, ইনি ন গুরিবাক্কে পুণ্যয়ানি। এ পাপ দেবাক্কে, এ অরাজকতা ওই যেব দে এ দেজ ইবে। এ সিত্তে তুমি মারা চুর হত্যা, ধর্ষণ, চুর, লুটপাট, হত্যা, বোদা গাজর অদন্নে দে। বানা হত্যা, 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 ইনি বেজ অব দে। কাজে হুব সতর্ক অদন্নে, যিনি বারে দোই ন বেড়ানা। যিদু বাদা আসলে তমা পো-ঝি থেলে, এক্কা সিনি সতর্ক গোচ্ছ। যিনি বার ন বেড়াদোক, হিলিক বিলিক ন গত্তোক। যিদু বিলি মাই, অলর গুরি থাদোক, রুমো ভিদিরে হাম ছাড়া ন নিহ্‌লদোক। যদি সিনি কে থান, এক্কা তুমি সিনি হমা থান দোক, তমা পো-ঝিরি। আগন দ হিনে সিক গুরি, সিলিক বিলিক গুরিনি। বিশেষত মিলেউন বেজ, হুব সতর্ক। এ মিলেউন বিশেষত ঘরে ভালা ওইয়ে মিলেউন। এ যে সতর্ক থাকব, তুমি এই পুণ্য থাকব। 11টা বাজি যেব, 11টা বাজে আর। আপাতত দিয়ার বাদ। আপাতত দি বাদে গেল। যা হোক, বুদ্ধমূর্তি দান, সংঘদান, অষ্টপরিষ্কার দান, ওইতে দান গোচ্ছোচ, এই পুণ্য দ্বারাই তর ইহকাল পরকাল সুখ হোক, অন্তিমে নির্বাণ লাভ হোক, এনিক্কে আশীর্বাদ দিনেই দি, ম দেশনা ইয়ত থুম গল্লুং।